ວິທີການເຂົ້າອໍເດີຊື້ຂາຍ ປັບເງິນແບບຂັ້ນພື້ນຖານ ແລະ ເບິ່ງຢູ່ໃສ 30 ວິ ຄືອໍເດີທີ່ເຮົາເຂົ້າອໍເດີ ແລະ 30 ວິ ຄືອໍເດີລໍຜົນ ທັງບັນຊີຈິງ ແລະ ບັນຊີເດໂມເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂອເຄ ທຸກຄົນເຫັນບໍ່? ອໍເດີນີ້ທຸກຄົນ ເຮົາຈະສາທິດບັນຊີຈິງກ່ອນເນາະ ກໍຄືບັນຊີຕົວນີ້ ເຫັນບໍ່? ເປັນອໍເດີລໍຖ້າອອກອໍເດີເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍຄືເຫັນບໍ່? ມັນຈະຂຶ້ນຂຽວໆເລີຍ 8 ວິສຸດທ້າຍ ເຫັນບໍ່? 7 ວິສຸດທ້າຍ ຢູ່ພາຍໃນ 30 ວິເນາະທຸກຄົນເນາະ ເຫັນບໍ່? ອອກອໍເດີຂຶ້ນໄປເລີຍເດີເຮົາ ເຊິ່ງວ່າຕົວນີ້ຈະເປັນລໍຜົນເນາະທຸກຄົນເນາະ ເຫັນບໍ່? ລໍຜົນອອກອໍເດີວ່າເຮົາຊະນະ ຫຼືວ່າເຮົາແພ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສະນັ້ນ ອໍເດີຕະກີ້ກໍຄືອໍເດີລໍຖ້າອອກອໍເດີ ແລະ ອໍເດີຕົວນີ້ກໍຄືອໍເດີລໍຜົນວ່າເຮົາຈະຊະນະ ຫຼື ຈະແພ້ໃນບັນຊີຈິງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ປະມານ 30 ວິເບີດເດີທຸກຄົນເດີ. ດຽວມາລຸ້ນວ່າອໍເດີນີ້ຈະປິດຂຽວໃຫ້ໄດ້ບໍ່? ໂອເຄເນາະທຸກຄົນເນາະ ປິດຂຽວບໍ່ໄດ້ ແຕ່ວ່າສຳລັບຕົວນີ້ ສຸກຈະສາທິດໃຫ້ເບິ່ງວິທີການອອກອໍເດີໃນບັນຊີຈິງ ແລ້ວກໍອໍເດີລໍຖ້າແມ່ນມັນຈະຂຶ້ນຂຽວມາເນາະທຸກຄົນເນາະ. ອໍເດີລໍຜົນກໍຄືມັນຈະບໍ່ໃຫ້ເຮົາກົດອອກອໍເດີເລີຍ ພາຍໃນ 30 ວິ ທັງອໍເດີລໍຜົນ ແລ້ວກໍອໍເດີອອກອໍເດີທຸກຄົນ. ມາບັດນີ້ເຮົາໄປບັນຊີເດໂມເນາະທຸກຄົນເນາະ. ບັນຊີເດໂມ ດຽວສຸກຈະຈັດຂາຍລົງມາກ່ອນ. ເຫັນບໍ່? 10 ວິຕົວນີ້ກໍຄືເປັນ 10 ວິທີ່ລໍຖ້າອອກອໍເດີຄືກັນທຸກຄົນ. ແລ້ວກະ 30 ວິຕົວນີ້ ເຫັນບໍ່? ເປັນອໍເດີທີ່ວ່າລໍຖ້າຜົນຂອງບັນຊີເດໂມເນາະ ວ່າຈະວິນ ຫຼືວ່າບໍ່ວິນ. ສະນັ້ນ ສຳລັບຕົວນີ້ຈະເປັນບັນຊີເດໂມເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມາລຸ້ນນຳກັນ ປິດແດງໄດ້ບໍ່? ໂອເຄເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສະນັ້ນມັນປິດແດງບໍ່ໄດ້ ແຕ່ສຸກຢາກໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງວ່າໃນແພລດຟອມຂອງ XR Trade ນີ້ນະ ບໍ່ວ່າແຕ່ທັງບັນຊີຈິງ ບັນຊີເດໂມເນາະ ມັນຈະມີ 30 ວິໃນການລໍຖ້າອອກຜົນ. ມັນຈະມີ 30 ວິໃນການທີ່ເຮົາເບິ່ງແລ້ວຈະກົດອໍເດີ ແລ້ວກໍຈະມີ 30 ວິທີ່ເຮົາຕ້ອງລໍຜົນວ່າເຮົາຈະຊະນະ ຫຼືວ່າເຮົາຈະເສຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສະນັ້ນສຳລັບຕົວນີ້ ວິທີການເບິ່ງງ່າຍໆເລີຍວ່າໃນແພລດຟອມຂອງ XR Trade ນີ້ ເຮົາໃຊ້ເວລາອອກອໍເດີ ແລ້ວກໍລໍຖ້າຜົນຈັກນາທີໃນການ ອອກອໍເດີ ແລະ ເກັງກຳໄລເນາະທຸກຄົນເນາະ.